ناو تارن۔ ہے، کیٛاہ وَنو؟ أمۍ کروناہن تُل طوفان ییٚتہِ۔ ترٛٹہٕ بُزُن وۄتھ سٲرسٕے، ترٛٹہٕ بُزُن۔ پٮ۪ٹھٕ چھُنہ یہِ بُڈنٕے گژھان اگاے۔ توے گٔیَس دم پھٕٹۍ یَتھ کال کوٹھرِ منٛز۔ مگر تۄہہِ چھا پتہ، مےٚ گوٚو نہٕ کرونا۔ نہ گوٚو مےٚ کرونا تہٕ نہ گوٚو أمِس پران جیَس کرونا۔ پرٛژھِو کیٛازِ؟ بہٕ چھَس دۄہَے راتَس بَبرِ بیول تھاوان وَزوُن۔ صُبحن اَکھ گِلاس چٮ۪وان پانَس، اَکھ گِلاس دِوان پران جیَس۔ بیٚیہِ چھَس دۄہَے نیٚمہٕ ترٛیش، تَتھ رَژھینا مَرژٕ پیوٗنٛت تہٕ مَرژٕوانٛگَن پیوٗنٛت ترٛاوان۔ اَکھ گِلاس أمِس، اَکھ گِلاس پانَس۔ بیٚیہِ چھَسو بہٕ دۄہَے اِسبنٛد تھاوان پانسٕے سۭتۍ۔ مےٚ چھِنہ نظر لگان، اس لیے چھَس پانَس زالان دۄہَے اِسبنٛد۔ مگر تۄہہِ چھا پتہ، یہِ چمن لال پیوٚم نہ سخ بٮ۪مار، سخ بٮ۪مار پیوٚو بِچور۔ دَپان چھُم، "اما جی، ژےٚ سۭتۍ ہے آسہٕ ہا روزان، زٕہٕنۍ پیٚمہٕ ہا نہٕ بٮ۪مار۔" دوٚپمَس، "چمن لالا، لٔجیا اما جی بلاے، کیٛاہ کرے؟ ژٕ لوٚگُکھ أمِس فقیٖراینہِ کبہٕ جِگرِ سۭتۍ۔ ہے، تٔمِس چھا زانٛہہ مالنیو تہِ نیوم وُچھمُت؟" اوس مےٚ دۄہَے نۄشہِ تاوَن، دۄہَے اوسُم نۄشہِ تاوَن۔ مگر تۄہہِ چھا پتہ، ساروی کھۄتہٕ عقل مند کۄس درٛایہِ؟ یہِ نا سٲنۍ بٔڑ نۄش، سویٖٹی جی۔ ہے، کۄسہٕ سۄندرمال۔ صُبحٲے وۄتھان، برٛانٛدَس دِوان پھش، گژھان تیار، کران یِمن ترٛٮ۪ن نابد پھلٮ۪ن، لٔجزَکھ بلاے۔ پتہٕ نیران، دِوان بتہٕ ڈبہٕ۔ یِم نا لوٗکھ چھِنہ لاک ڈاونس منٛز، تِمن دِوان بتہٕ ڈبہٕ۔ مرُن چھُ، مےٚ تہِ پرٛژھُن، "اما جی، تۄہہِ ما لٔجمٕژ روغن جوش پھٔلِچ طلب؟ آپ کو مت نہ چھوڑوں ایک بتہٕ ٹوک دروازٕ پٹو پہ؟" دوٚپمَس، "ناے پوٗری، مےٚ چھے نہٕ حوٲلیت، مےٚ چھے نہٕ حوٲلیت۔ بیٚیہِ چھے مےٚ پننہِ ہچہِ باہ ترٛچہِ۔" اچھا، ساروی کھۄتہٕ پریشٲنی، تۄہہِ چھا پتہ کٔمۍ سٕنٛز چھم؟ ہے، یِہوٚے نہ یہِ ہیپی جی تہٕ مُنی جِگر۔ تٔمِس بِچٲرِس کٔڑ نہ أمۍ زنانہِ کل تہٕ ووت کینیڈا، درٛایہِ دۄشوَے بیوٚن۔ خبر تَتہِ کیٛاہ گوٚو کینیڈا، تَتہِ زَن درٛاکھ نہٕ زٕ دۄہ تہِ درٛاکھ نہٕ۔ وٲتۍ لاس اینجلس۔ ہے، لاس اینجلس، دوٚپمَکھ، لاس اینجلس کُس سا لاس چھُ لَبُن؟ کُس لاس چھُ لَبُن لاس اینجلس؟ ہے، ؤلِو پانَس گَرٕ، بِہِو گَرَس منٛز۔ مانان چھا؟ چھِنہٕ مانان۔ اچھا، پٔکِو چمن لالس کرو فون، سُہ چھُم نا بِچور بٮ۪مار، حال پرٛژھوس۔ ہیلو، چمن لالا۔ ہیلو، ہیلو۔ چھسے بہٕ اما جی، کیٛاہ چھُے حال؟ بتہٕ کھیوٚتھٕ؟ سیُن کیٛاہ اوسُے؟ ہتے کیٛاہ وَنے، کیٛاہ وَنے؟ ترٛٹھ پیٚیہِ، ترٛٹھ تہٕ تاوَن، ترٛٹھ تہٕ تاوَن۔ ہے، کیٛاہ وَنے؟ کیٛاہ دٔلیٖل؟ ہے، کیٛاہ گوٚم؟ کیٛاہ دٔلیٖل گٔے؟ ہتے، اَمہِ کرونا نِش ہے بچیوس، کٔہۍ تام بچیوس یہِ۔ اوسُس کھٮ۪وان یہِ ٹٮ۪ٹھِ وٮ۪ن تہٕ کَہہ زبان، ڈُلجو ڈُلجو اوسُس کھٮ۪وان۔ تہٕ وۄنۍ چھِ وَنان لوٗکھ، یہِ چھُ بُڈِتھ گوٚمُت، بُڈِتھ ٹٮ۪ٹھیومُت۔ دَرا، یہِ ہوٗن تہِ چھُ اَمی ساتہٕ یِوان۔ اچھا، تہٕ یہِ ٹٮ۪ٹھِ وٮ۪ن کھٮ۪وان کھٮ۪وانٕے آیَم ٹٮ۪ٹھِ وٮ۪ن کُلۍ کھٔتِم یٔڈ منٛز۔ ٹٮ۪ٹھہٕ نہٕ تہٕ اَتھ کیٛاہ گژھِ؟ اچھا، اچھا، یہِ بوٗز، یۄس یہِ مُنی جِگر چھِ، أمِس ہَے چھُ اَتھ بٔلۍ بکواس چینلہِ منٛز انٹرویو۔ خبر کیٛاہ پھکھ ترٛاوِ ٲسہٕ کِنۍ اَتہِ ٹیلی ویجنس پٮ۪ٹھ۔ سورُے گرُک راز ترٛاوِ منٛز بازرس منٛز۔ ہے، کٲنٛسہِ نہٕ روزُن بُتھ دیُن لایق۔ ہے، ربے متھ، ربے یِیہِ متھنہٕ، ہے، ربے یِیہِ متھنہٕ۔ ہے ہے، ہے ہے، ہا کیٛاہ گوٚم؟ وۄنۍ کیٛاہ کرٕ؟ ہا کیٛاہ گوٚم؟ ہتا، اَمہِ کھۄتہٕ ژھٕنۍ زِ اما جی چھُرۍ۔ چھُرۍ ژھٕنۍ زِ اما جی۔ ہے ہے ہے، وۄنۍ کیٛاہ کرٕ؟ خاندانس ژھٕن رب۔ ہے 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 ہے۔ اما جی چھُنہ کِہیٖنۍ یَزَتھ، وۄنۍ کیٛاہ کرٕ؟ وۄنۍ کیٛاہ با کرٕ؟ اچھا، چل پکھ، ہیپی جیَس لگاو فون، پرٛژھوس کیٛاہ چھُ کران۔ چلو۔ ہیلو۔ ہاں، ہیلو، نمسکار ماہرا۔ اچھا، بہٕ تھاوے سپیکرس پٮ۪ٹھ۔ تُہۍ چھِو ونان وارے، نمسکار۔ ہتا ہیپی جیا، ژٕ کیٛاہ چھُکھ کران؟ اے، مےٚ ماہرا چھِ یہِ بَتہٕ چھاوَس۔ وۄنۍ چھُس وٕنکیٚنَس یِم نا یِم یاجہِ تھُران، ہاں، یاجہِ تھُران تھُران لگان ماہرا بَڑٕ مَزٕ۔ بیٚیہِ چھِم یِم تھٲیمٕتۍ یِم ڈیٚمنہِ تہٕ بیٚیہِ یِم پاچہِ نا، یِم تھٲیِم نا رَسَس لٲگِتھ نا پاکَس۔ یِم ڈیٚمنہِ چھِ لَگان بَڑٕ مَزٕ کھٮ۪نَس۔ آ، یَم، یَم، یَم چھِ ژاپان یِم ڈیٚمنہِ۔ دَپان چھِ نا یہِ مُنی جِگر، دَپان یہِ چھُ سُپر فوڈ نا۔ اَکھتُے ماہرا وَنو اَکھ کَتھ، یہِ نا یہِ مُنی جِگر ٲس نا مےٚ کَڑان یہِ ٹوٚپ یا اَکھ اَکھ مَس وال ژھٕن کاژُر کٔرِتھ۔ مگر یَنہٕ پٮ۪ٹھ یِم مےٚ ڈیٚمنہِ کھیٚیہِ، بیٚیہِ یَنہٕ پٮ۪ٹھ یِم مےٚ یاجہِ ژاپہِ نا، بیٚیہِ چھُس بہٕ کھٮ۪وان پاچہِ رَس، کُس رَس؟ اَمہِ سۭتۍ ماہرا گٔے کٲم، اَمہِ سۭتۍ ماہرا آو مےٚ یہِ کاژُر مَس۔ مےٚ چھُ باسان وۄنۍ مےٚ ما پیٚیہِ اَتہِ پٮ۪ٹھ اَنناوُن نا اِنگلینڈ پٮ۪ٹھ یہِ شٲہی نٲوِد پننہِ مَسہٕ خٲطرٕ، ہا؟ ترٛٲیِو وۄنۍ سورُے، تُہۍ کیٛاہ چھِو بامبریمٕتۍ، کیٛاہ دٔلیٖل؟ ہیا، لٔجیا اَتھ کاژرِس مستس بَلاے۔ ژاو سون دۄہے چور، ژٕ دۄہے چور۔ کَتہِ چھے زنانہٕ، کَتہِ چھے؟ یہِ مُنی جِگر ہے چھِ گژھان صُبحَس نا، صُبحٲے چھِ وۄتھان، دِوان برٛانٛدٕ پھَش، پَتہٕ چھِ نیران صُبحٲے نٮ۪بر نا یِم نوکری ژھانٛڈنہِ۔ اَسہِ چھُنہ تاوَن ییٚتہِ پیوٚمُت، یَنہٕ پٮ۪ٹھ یہِ کرونا گوٚو، أسۍ پیٚیہِ پَتھر۔ اَسہِ چھِنہٕ پونٛسَے۔ 8000 پونٛڈ چھِ لَگان اَسہِ نا یہِ سِکیورٹی پٮ۪ٹھ۔ تہٕ پَتہٕ گوٚو یہِ نا، یہِ پَتہٕ چھُ کینٛہہ بَچان، تَتھ چھِ اَنان أمِس أکِ جِیَس خٲطرٕ نا یِم لنگوٹہٕ۔ دۄہَس چھُس آسان یہِ لنگوٹہٕ چھَلان تہٕ بیٚیہِ چھۄکان۔ کیٛاہ وَنو؟ وۄنۍ چھِ وَنان، وۄنۍ نا یہِ، وۄنۍ چھِ أنٛدرٕ سِرٕچ کَتھ وَنو، مےٚ چھِ شرم یِوان، ہٮ۪ژر ہیوٗ چھُم زَن۔ یہِ نا، بہٕ چھُس وَنان، یہِ مُنہِ جِگر اوس نا اوترٕ ووٚنمُت، یہِ نا، یہِ سۄنہٕ صندوٗق منٛزٕ کَڑہو نا اَکھ اَکھ یہِ لۄکُٹ لۄکُٹ چیٖز، یہِ کٕنہٕ ہا۔ اَمہِ سۭتۍ وَرِ شی اَسہِ گَرَس واٹھ، کیٛاہ پَتہ۔ وۄنۍ ترٛٲیِو تُہۍ میٛٲنۍ کَتھ، تُہۍ کیٛاہ چھِو یوٗتاہ گابریمٕتۍ؟ ہتا مُشرانا، ہے، یِم ڈیٚمنہِ کھٮ۪ کھٮ۪ تہٕ یاجہِ ژٲپۍ ژٲپۍ چھِ پیوٚمُت أچھن کچھ۔ ہتا کیسرِ تَلا ژوٚلمَم پونۍ۔ ہتا ہیپی جِیا، ہے، مےٚ بوٗز أمِس مُنہِ جِگرِ چھُ اِنٹروِو اَتھ بٔلۍ بکواس چینلہِ پٮ۪ٹھ۔ اہن مرا، آ، أمِس چھُ اِنٹروِو، مےٚ باسان أمِس گوٚو شروٗع اِنٹروِو وُنۍ۔ یہِ چھُ ٹی وی یَس پٮ۪ٹھ اِنٹروِو اَتھ نا بٔلۍ بکواس چینل نا، وَنان چھِ BBC، بٔلۍ بکواس چینلہِ پٮ۪ٹھ۔ اما، ترٛاوو نا أسۍ، زالو نا یہِ سٲری ٹی وی یَس؟ اما جی۔ اَدٕ زال۔ زالو ٹی وی تیٚلہِ، آ، بہٕ زالہٕ ٹی وی، زالہٕ ٹی وی۔ اِنٹروِو ما یی، زالو ٹی وی، آ۔ میٛٲنۍ مُنہِ جِگر ما یی اَتھ پٮ۪ٹھ، ٹی وی یَس پٮ۪ٹھ، آ۔ This is Bael Bakwas Channel and you are watching our live and exclusive interview with one and only hot and trathish Munni Jigr. مُنہِ جِگر، رَٹھ بوٗزمَس، رَٹھ بوٗزمَس۔ Namaskar, welcome, خوش آمدید, good morning, good afternoon, good evening, and welcome to Bael Bakwas Channel. اَز چھُ اَسہِ سۭتۍ خاص مہمان مُنہِ جِگر۔ Munni Jigr, you look trathish and very, very hot. کیلیفورنیا چھُ تۄہہِ سوٗٹ کران؟ سوٗٹ؟ آ، بہٕ چھَس نا بٔڑ بار ایٚکٹرس۔ سوٗٹس منٛز چھِ مےٚ سٮ۪ٹھاہ کٲم کٔرمٕژ۔ بَڑٕ آیہِ ٹِکہٕ واوٕج۔ اللہ، لَگَے بلاے۔ اِنگلینڈَس منٛز درٛاو نہ تُہۍ اکھ دۄہ تہِ، کیٛاہ دٔلیٖل؟ کیٛاہ وَنو بہٕ؟ اِنگلینڈَس منٛز لوٚگ نہٕ مےٚ زَن دِلٕے کینٛہہ۔ بہٕ چھَس نا ذرا ماڈرن ٹایپ۔ وٲریو چھِم خاندٲنۍ، مگر چھِ تھوڑا دقیانوٗسی۔ اما جی، تٔمۍ چھُ سورُے خاندان تھوٚومُت پوٗرٕ مۄچھِ منٛز۔ بانہٕ کُٹھِس چھِ لگاوان یوٗتاہ بوٚڑ قُلُف، کُنٛز چھِ تھاوان شاند گٔنٛڈِس تَل۔ کتھ وَنو، شٹر چھِ شۄنٛگان تہٕ کھۄکھٕ چھِ ترٛاوان تیٖژٕ زورٕ زورٕ، تیٖژٕ زورٕ زورٕ، زَن تہٕ بینٛڈ چھُ بَجان۔ نِنٛدرٕے چھَنہٕ کٲنٛسہِ یِوان۔ ڈیڈی جی تہٕ سویٖٹی جی تہِ چھُنہٕ اَتھٕ لگاونُک اِجازت تِمن کُنٛزن۔ مےٚ کیٛاہ بِساط ٲس۔ ویسے یہِ اما جی، اکھ کَتھ وَنو، یہِ اما جی چھَو نہٕ سیٚز کینٛہہ۔ یہِ چھِ برٛونٛٹھ کَنہِ وَنان، "بلاے لگے، بلاے لگے۔" پٔتۍ کِنۍ ٲسٕم وَنان، "ژٕ چھَکھ پنجٲبۍ نۄش۔" ییٚلہِ بَتہٕ ٲس شیران، سویٖٹی جی ٲس دِوان ترٛےٚ ترٛےٚ مَژھِ گنٛڈ۔ مےٚ ٲس دِوان اَکوے۔ بس، بہٕ درٛایَس بیوٚن۔ اہن بی، سویٖٹی جی واتَکھ نہٕ سَتَن زَنمَن۔ سۄ چھِ سۄنٛدر مال، بیٚیہِ چھِس نابد پھٔلۍ شُرۍ۔ Oh, that's a very bitter revelation there. بٹ چمن لال جی اینڈ سویٖٹی جی چھِ اما جی زیادٕ کلوز۔ تِمو دیُتوٕ نا تۄہہِ ساتھ کِہیٖنۍ؟ ساتھ؟ تِم تہِ ٲسۍ مےٚ دۄہس تہٕ راتس وَگوٚو ژٹان۔ سویٖٹی جی چھِ کم نخرٕ؟ ترٛےٚ ترٛےٚ گنٹہٕ چھِ تٔمِس لگان یِمن ژۄن مسوالن کنگو دِنس۔ دۄہے صُبحٲے صُبحٲے وۄتھان، ٹِپ ٹاپ گٔژھِتھ نیران، یِمن کھنمتٮ۪ن تہِ تیار کران۔ لوٗکھ دپان، آہا ہا، کیٛاہ سۄندر مس، کیٛاہ سۄندر نابد پھٔلۍ۔ ییٖتِس کالس ٲسٕس بہٕ دۄہے صُبحس ژھرِ ژۄچہِ تھُران تھُران جکھان۔ بیٚیہِ یہِ ڈیڈی جی، أمۍ سٕنٛز کتھ ما ؤنۍمو مےٚ وُنہِ تۄہہِ؟ اوس صُبحٲے دۄہے 5 بجہِ واتان کمرس منٛز، وَنان، ہے، مۄغل چاے داما بنہِ نا؟ میٲنۍ زانٮ۪س بلاے مۄغل چاے۔ مےٚ چھِ زندگی بھر چیمٕژ گرٛیٖن ٹی۔ اولڈ فیشنڈ، اولڈ فیشنڈ۔ ہتے زانٛہہ دیُتتھم نہٕ تریشہِ کھوژ، دیُتتھم نہٕ زانٛہہ۔ بیٚیہِ بوز، اَمہِ مۄغل چایہِ سۭتۍ گٔے واریاہ مٔریٖض ٹھیٖک تہٕ کورونا مٔریٖض تہِ گٔے ٹھیٖک۔ مےٚ چھُ یہِ آیُرویدس منٛز تہِ پوٚرمُت۔ دُرٕ، ہوٗنۍ تہِ کوٚرُس بہٕ تنگ۔ چلو ٹھیٖک گوٚو، وۄنۍ چھِو تُہۍ خۄش؟ بِلکُل، بِلکُل، بہٕ چھَس سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ تُک شُکُر اوسُم تَتہِ، سُہ چھُم نہٕ وۄنۍ کینٛہہ۔ پننہِ مرضی چھَس ڈاپھ ترٛاوان تہٕ پننہِ مرضی چھَس نِندرِ وۄتھان۔ تَمہِ مۄغل چایہِ تہٕ تیلہٕ ورِ سۭتۍ ٲسٕم یَسٕر آمٕژ۔ وۄنۍ چھَس چٮ۪وان گرٛیٖن ٹی تہٕ بیٚیہِ چھَس کھٮ۪وان بیگل۔ ییٚتہِ چھو تۄہہِ پتہ، ییٚتہِ چھِ اکھ بٔڑ بار بانڈٕ پٲتھٕر کمپنی لاس اینجلس منٛز۔ تِمو چھُ ووٚنمُت، سٲرسٕے لاس اینجلس منٛز نژناوو۔ اہن بی جان چھُے، بڑٕ جان چھُے۔ اتھ شکلہِ چھُ بی بانڈٕ پٲتھرٕے۔ Oh, that's so nice to hear you are creating waves in Los Angeles. But what about Happy Ji? ہیپی جی تہِ چھُ خۄش۔ وۄنۍ گوٚو تھوڑا چھُس اما جی ہُنٛد، تھوڑا سا چھُس لول آمُت، پھیرانٕے چھُس۔ کورونا تہِ گوٚو نا ییٚتہِ بنٛد، لاک ڈاوُن۔ وۄنۍ گوٚو ییٚتہِ چھُ پنٕنۍ کٲم کار کران، گرُک چھُ وٕچھان، رنان پیوان چھُ، اکی جیَس چھُ للوان۔ تتہِ کیٛاہ اوس کران؟ تتہِ اوس صرف اما جی وُرِ وٕچھان۔ ییٚتہِ چھُ سُہ گرُک لوہ لنگر سنبھالان، بہٕ چھَس پنُن بانڈٕ پٲتھٕر کران۔ دۄنوے چھِ أسۍ سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ نہ نہ نہ، یہِ چھِ اپُز ونان۔ بہٕ چھُس نہٕ ییٚتہِ خۄش کینٛہہ۔ ینہٕ پٮ۪ٹھ کورونا گوٚو، تنہٕ پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ صرف اکی جی سٕنٛدۍ لنگوٹ یا چھُس چھلان یا چھُس ہۄکھناوان اتھ کانٛگرِ پٮ۪ٹھ۔ ہاں، کٕہٕنۍ چھُنہٕ کتھ کرنہِ ییٚتہِ یِوان مےٚ، نہ چھُ کانٛہہ کتھ بوزان۔ گرس منٛز چھُس پھوٚٹمُت۔ یہِ لنگوٹ ہۄکھناوان ہۄکھان گژھٕ بہٕ کُنہِ دۄہ ییٚتہِ پاگل۔ یہِ چھِ اپُز ونان۔ بہٕ چھُس نہٕ ییٚتہِ خۄش، بہٕ چھُس نہٕ ییٚتہِ خۄش۔ ہا ڈیڈی جی، اما جی، بہٕ چھُس نہٕ ییٚتہِ خۄش۔ ہتا ہیپی جیا، ہیا لوٚگ سا بلاے، ژٕ ہا چھُکھ ہوٚکھمُت، ژےٚ ہا چھُے توٚت گوٚمُت۔ ژٕ تُلُن یہِ اکی جی سۭتۍ، ژٕ یہِ واپس۔ بہٕ کرے فٔسٹ کلاس نینہِ سال، نینہِ توٚبہٕ کھیٛاوناو۔ الے، نینہِ سال، آہا، نینہِ سال، ٲس آسان پوے۔ ہے ٹۄبُرا بوٚڑ ٹۄبُر کھیٛاوناو۔ Oh, that's some revelation there. But انگلینڈ پٮ۪ٹھ کیٛاہ اَنوٕ سۭتۍ؟ تتہِ کیٛاہ چھُ؟ شِکس۔ مگر آ، نیرنہٕ برونٛٹھ نیوٗ مےٚ تتہِ، مطلب، دیُتہوم، تِمو دیُتہوم، بورِیو دیُتہوم اکھ سۄنہٕ صندوق۔ تتھ تہِ اوس نہٕ خاص منٛزٕ کینٛہہ۔ اکھ اوس یہِ پشمیٖن شال زٔٹ، بیٚیہِ اوس کیٛاہ تام سۄنہٕ سٕنٛز تھال کھٔٹا ہِش کیٛاہ تام، بیٚیہِ اوس یہِ کوہینوٗر کیٛاہ تام۔ یہِ پشمیٖن شال چھُنا، اتھ کیٛاہ درٛاے؟ اتھ درٛاے لنگوٹہٕ ترٛےٚ تہٕ بیٚیہِ درٛاے یِم ماسک، کرونا ماسک زٕ، بیٚیہِ لوٚگ نہٕ کُنہِ۔ سۄنہٕ تھالس کیٛاہ کرو؟ تُہۍ ؤنۍتو مےٚ، آز کل کِس زمانس منٛز کُس چھُ برگر کھٮ۪وان سۄنہٕ تھالس منٛز؟ نہ نہ نہ، میون درٛے چھُ، کُس چھُ کھٮ۪وان برگر سۄنہٕ تھالس منٛز؟ یہِ تہٕ اولڈ فیشن چھُ۔ آ، یہِ اوس یہِ کوہینوٗر، مگر یہِ اوس تھوڑا بوٚڑ پہن، اتھ ٲس نہٕ کانٛہہ شوٗبا ووٗبا کینٛہہ۔ تتھ بنٲوِم یِم کنہٕ دوٗر زٕ تہٕ بیٚیہِ یہِ پینڈلم۔ وۄنۍ چھُ ترٛٹھ ہیوٗ شوٗبان، ہوٗنۍ کھیٚیہِ بستہٕ یہِ خٲطرٕ۔ ہتا یہِ کتھ اوسُے ونُن؟ أمۍ سُنٛد راز کرو، وۄنۍ کُس تہٕ ڈاکھ کرو، وۄنۍ کیٛاہ کرو؟ یہِ کتھ اوسُے أمِس ونُن سارنٕے؟ نہ یہِ پھُٹرووُتھ ژےٚ یہِ ڈایمنٛڈ، تۄہہِ تھاونہٕ ژٕ۔ Thank you, thank you, thank you so much, Munni Jigar. That was a very, very hot and trathish Munni Jigar live and exclusive on Bael Bakwas channel. Stay tuned for more. And that was some juicy gossip by very hot and trathish Munni Jigar. Stay tuned for more on Bael Bakwas channel. ہاے ہے، أمۍ پھُٹرٲونم کوہینوٗر۔ ترٛٹھے ژھٕنٕنۍ اما جی سٕنٛدِس خاندانس۔ تہٕ یہِ کوہینوٗرے اوس میانہِ نانہِ دِلہِ پٮ۪ٹھٕ ژوٗرِ اوٚنمُت۔ وۄنۍ کیٛاہ کرٕ؟ وۄنۍ کیٛاہ کرٕ؟ وۄنۍ کیٛاہ کرٕ؟ بیٚیہِ ہتے بِچٲری، یہِ اوسُے نہٕ پشمیٖنہٕ شال، یہِ ہے اوسُے توسہٕ۔ وۄنۍ کیٛاہ کرٕ؟ خاندانس ژٔٹنم نس۔ ہاے ہاے ہاے، وۄنۍ بچہٕ نہٕ، وۄنۍ بچہٕ نہٕ، وۄنۍ بچہٕ نہٕ زٕہٕنۍ۔ ہتا ہتا ہیپی جیا، ہیا گویا پرا، لعنت ہا ژٕنہِ تتھ خاندانس۔ وۄنۍ کیٛاہ دِمہٕ أمِس بہٕ چِنٹی جی داجس منٛز؟ بہٕ چھُسے ونان، یہِ انہِ ژےٚ موٗٹھۍ پھٔلِس کٕنِتھ۔ کیٛاہ نہ مہرا، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ تُہۍ کیٛازِ چھِو یوٗتاہ گابران؟ ییٚمِس مۄکلیو انٹرویو، أمِس مُنہِ جِگرِ، أسۍ کرو أمِس فون۔ ہاں، زوٗمس پٮ۪ٹھ، اچھا، کرو لگاوس فون۔ کیٛاہ لگاوس فون؟ ہاں، ہیلو، ہاں، مُنہِ جِگرِ، ہیلو۔ ہیلو۔ آ، زوٗ میون۔ انٹرویو وٕچھ ژٕ میون؟ ٲسٕس نا باسان ترٛٹھ ہِش؟ دوٚپمے نا، یِم کنہٕ دوٗر شوٗبن مےٚ ترٛٹھ ہی۔ بیٚیہِ یہِ کوہینوٗر۔ دوٚپمے نا، یِم شوٗبن ترٛٹھ ہی مےٚ۔ چھَس نا باسان ترٛٹھ ہِش؟ آہا، ژٕ چھکھ ترٛٹھ ہِش۔ آہا، یہِ گوٚو میانہِ طرفہٕ۔ دِلے گوم شاد۔ آہا، ییٚکیٛاہ یہِ گوٚو چانہِ خٲطرٕ، میانہِ طرفہٕ گۄلاب۔ وۄنۍ یہِ چھے یپٲرے چھے یہِ ہیٚہر بب تہٕ بیٚیہِ یہِ بڑٕ ہش چھے زوٗمس پٮ۪ٹھ آمٕژ۔ دپان واپس یِیِو تور شٲہی محلس منٛز۔ دپان ییٚتہِ کیٛاہ چھُو کرُن؟ ییٚتہِ چھُ کورونا پھٔہلیومُت، أسۍ گژھو سٲری شٲہی محل۔ ہا، ژٕ وَنتہٕ مےٚ، ژٕ کیٛاہ چھَکھ وَنان؟ کٔژِ لٹہِ ووٚن مےٚ، کٔژِ لٹہِ ووٚن مےٚ، مےٚ چھُنہٕ تَتہِ وار یِوان، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ تور گٔژھِتھ، مےٚ چھُنہٕ گژھُن، پلیز۔ ہتے کوٗری، تباشیری، تلے یِتہٕ واپس، تلے یِتہٕ گرٕ واپس۔ ہے بے سوزے چارٹر جہازے سوزے، ہے تلے یِتہٕ گرٕ واپس۔ ہتا، بوٗزِو، بوٗزِو، وٕچھِو، بہٕ کرے أمِس فون، أمِس کرے بہٕ فون، أمِس داندس، أمِس ٹرنکس، یُس نا اوس کھولان، پتہٕ چھُ بندٕے کران۔ أمِس دپے بہٕ، بیٚیہِ أمِس بوہرِ جندس، یُس نا ییٚتہِ چھِ اَسہِ، أمِس دپے بہٕ آنن تہٕ فانن منٛز سوٗزِو مےٚ نۄش نیٚچوٗ تہٕ اکی جی، نتہٕ تُلے بہٕ یِمن دٔہ، بہٕ تہِ کرے تلُک پٮ۪ٹھ۔ نہ نہ نہ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یِتھ، پلیز۔ مےٚ چھَنہٕ مۄغل چاے بناونٕچ تہٕ ژھِرٕ ژۄٹ تُلنٕچ ییٖژ ہٮ۪کتھ چھَنہٕ مےٚ کینٛہہ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یِتھ، بہٕ چھَس ییٚتی ٹھیٖک۔ ہتے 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 ہتے، اگر اتہِ دُشمنن تہٕ شترن کرونا گوٚو، پتہٕ اتہِ لگوٕ لچھِ بوٚد رۄپیہِ، لچھِ بوٚد رۄپیہِ لگوٕ۔ تلے یہِ واپس، ییٚتہِ وٕچھِو نا، چمن لال پیوٚو بٮ۪مار، مُفتس منٛز گوٚو نوٚو نوٚٹ ہیوٗ۔ وٕچھان چھِو نا، نوٚو نوٚٹ ہیوٗ چھُ گوٚمُت۔ تلے یہِ، تلے یہِ۔ ہتا بوٗزِو، اتہِ چھِو ہٹرِ ہٹرِ پھیران اتہِ۔ گرا کینیڈا، گرا لاس اینجلس۔ بتہٕ دادِ کھۄتہٕ چھِ گرٕ دود آسان زیادٕ۔ بہٕ چھُسو ونان، وُنہِ تہِ چھُسو ونان، ؤلِو یِیِو یور، ییٚتہِ کرو گٔج گاہ تہٕ مۄہرٕ چھال۔ اوہو، تۄہہِ ووٚنمو نا، مےٚ چھُنہٕ یُن، مےٚ چھَنہٕ تیٖژ ہٮ۪کتھ، مےٚ چھُنہٕ انگلینڈس منٛز وار، مےٚ چھُنہٕ تور یُن۔ مےٚ گوٚو سخت گرم، ییٚتہِ چھُ تیوٗت ہاٹ یتھ بیٖچس پٮ۪ٹھ۔ اوہ اوہ اوہ، سخت گرم گوٚو۔ اوہو، اوہو، کیٛاہ دٔلیٖل، کیٛاہ دٔلیٖل مُنہِ جِگرِ، کیٛاہ دٔلیٖل، ژےٚ کیٛاہ گوٚے؟ کِہیٖنۍ نہٕ، تھوڑا ٲسٕس کرونا چٮ۪وان، یہِ گٔیَم گٔٹ۔ گٔٹ کیٛاہ گٔیَم۔ ہا کیٛاہ گوٚو؟ کرونا؟ ہا کیٛاہ گوٚو؟ ہاے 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 ہاے۔ أمِسٕے ووٚن أمۍ، أمۍ ووٚن أمِس، ژٕ چھکھ ہاٹ۔ أمۍ نا، بکواس چینلہٕ وٲلۍ۔ ہاے، أمِس ہے چھُ تپھ۔ أمِس ہے چھُ ژاس تہِ یِوان۔ أمِس ما چھُ گوٚمُت کرونا؟ نہ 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 نہ، بہٕ چھَس ٹھیٖک۔ نہ نہ مہرا، نہ مہرا، یہِ چھُنہٕ سُہ ہاٹ، یہِ چھُنہٕ سُہ ہاٹ، یہِ چھُنہٕ سُہ کرونا، یہِ مہرا چھُ چنہٕ وول کرونا۔ کیٛاہ مہرا وَنو بہٕ تۄہہِ؟ ہتا ہیپی جیا، أمِس ہا گوٚو کرونا، ہیپی جیا۔ ہتا بوزو، ہا بوزو میٲنۍ کتھ۔ بہٕ ہا سوزے ییٚتہِ پٮ۪ٹھٕ چارٹٲرڈ دانٛدٕ گٲڑۍ۔ دانٛدٕ گٲڑۍ؟ فٔسٹ کلاس چارٹٲرڈ دانٛدٕ گٲڑۍ۔ اچھا۔ ژٕ کر کٲم، ژٕ انُن یہِ أکی جی پانہٕ تہٕ سۄنہٕ صندوٗق۔ اچھا۔ یِیِو واپس، ہاں۔ تہٕ ییٚتہِ پَتہٕ وٕچھو کیٛاہ سَپدِ۔ ژٕ یہِ اَکہِ دۄہ اَنَن تہٕ فارم منٛز واپس۔ آہن مہرا، بہٕ کرٕ ہا، مگر أمِس مُنہِ جِگرِ، یہِ چھَنا بِچٲرۍ ییٚتی، ییٚمِس کیٛاہ کرو مُنہِ جِگرِ؟ ہتا سۄ ہا اَنون پتہٕ، أمِس ہا چھُے کرونا گوٚمُت، بلاے دفعہ، ژھُنُن أتی۔ ہتا یہِ تھاوُن ژٕ کرونا کارنٹینس منٛز۔ ژٕ یہِ پانہٕ، ژٕ دانٛدٕ گاڑِ دِ لتھ تہٕ یہِ واپس۔ کیٛاہ؟ کیٛاہ چھِو تُہۍ ونان؟ بلاے دفعہ؟ تُہۍ چھِو ونان بلاے دفعہ؟ کیٛاہ؟ یہِ کیٛاہ؟ آ، بلاے دفعہ، بوٗزُتھ نا؟ اما جی چھُنا پنُن عزت، ترٛاوُن ییٚتی تہٕ یہِ گرٕ واپس۔ بلاے دفعہ۔ بلاے دفعہ۔ مُنہِ جِگرِ، یِم ہے ونان بلاے دفعہ۔ بوٗزُتھا؟ میٲنۍ بلاے، بلاے دفعہ۔ بلاے دفعہ، بلاے دفعہ، بلاے دفعہ، بلاے دفعہ۔ کورونا، کورونا، بلاے دفعہ، بلاے دفعہ۔ کورونا، کورونا، بلاے دفعہ، بلاے دفعہ۔ کورونا، کورونا، بلاے دفعہ، بلاے دفعہ، بلاے دفعہ۔ بلاے دفعہ۔ Namaskar. Hope you liked our second Tikavavij production. Due to social distancing, we had to do this entirely on Zoom. We are all social distancing. Stay safe and see you all again soon. أسۍ کرو وۄنۍ یِتھے پٲٹھۍ بیٚیہِ برونٛٹھ کُن پانہٕ ؤنۍ کتھ باتھ تہٕ سٲری پھٲپھلاو یِتھے پٲٹھۍ بوس۔ Watch this space. Watch this space. Watch this space. Watch this space. Bye.